Khasami tüsü no, tha, lü hichi hi no, uko Sükrünye, nye dong zü, kümnüpü müzave. Tha, uko CPO President, mu kukroko, noko khesa chipsüchi, khesa chituchi, Chakhesangmi krüta, chizüno, chieve. Mu Chakhesangmi mu thi, noko sa thalho, noko rükü bazo, mu noko prüta phrono, Chakhesangmi lhübek kuta to tho, süse muri mu lübi. Urami, Khomiko, no, rüna chiko plü, rünhi sü no, Chakhesangmi, khesarüli, Chakhesangmi krüta, po thalü, nchita jolo no, u künü khükü po, li tholi chichi, thünyenye se, rünü sa küve, nkrüta vezüna, nkhesarüli vezüna, tha, Chakhesangmi mu so küsü hi. Noko, napü na deve, na de, jochi ve noko, mu kümnüpü müzave. Thüchi hi püsüno, na sabü, südüleno, noko rhüküba. Thüchi züveri zo, noko dove, mu rüna chi kübole, kümnüpü pono, jo noko tsüno, krüli kro, eno, lhümve püsü, Chakhesangmi mu tsü, eno, Chakhesangmi pono, rünü, mu ünü de, süje, thüjo, kümnüpü che sobave. Sükrünye hi, u phochi kümüsa küzü, süzi tsü nye. Mu zü sü vano, thünomi zü khulülü kümülono, u tsü une zü tü, zü kümüsa pü, une khrü kümüsa no. Sü ukho ti kümo, zabü ta mu sothi. Vüzü, usi ta tü kümo, u phechi de tü kümo, kümüsa, sho püsüno, u tsü une tsü. Zohüni, thü püsüno, une becho phasüno, anu pono, küve künyo chi dove, michi külho chi dove, kuliho dove, süzeno the küzü. Kütsa lo khoe, zohü zohü to, izula ki kürni kürni to, küku küho chi to, süze the u tsü une tsüno. U pono, u lüva ti lü zo, ta chita jolo no, mu chü küda, u do chi küda, süzeno, süsa, thüpumi chi dulino, zeno, süsa küsü, küso. Tha, u Chakhesangmi, ma pülü sü ve tho, u krüne sü, vüzü shotü, u tsü une va phu no, u po ta, chita jolo no, u do thi no, phedü no, apo thomu dove, ma mu tü mu ve, süzeno, phedü küva, mu chü kürü phu küva sü, u lü krok thi küzü, u künü tho. Chakhesangmi tha, khesami, rülimiko, müdüdü, tha, i Chakhesangmi müdove. Chakhesangmi na, apho khazü dove, ma küve chi dove, süze, u Chakhesangmi na, thashile, u kütso kütse, tüpü kütho, süzino, ilüva, kro zülo no tradition, mu culture, ukrü zhorüle. Tradition utputa lüzo, thakapü, müra chizü, kükre zü bayo, tülü ra chino, küshe pütü, tülü pütü, müra chi kütsü, süsü tradition. Kütsa pütsü no, tülü khasü no, müsüro sü no, kütsa püsü no, müra ma kütsü, süsü tradition. Tüso baye, züso rüchi kolo, züso lüda lüzo, müra, süsü, züra chi kütsü, süsü tradition. Süsa, tsa tso hu kütsü, chedü zhongun ha, kütsü iba tho, ale chedü zhongun ha, müthi thepumi tsü, müra hu no, rüchi, mükhro zho kino, küdü no, küdü sü no, mükhra vo no, tsa tso che, ko hi o mu zü no, che chi, phüre da vü sü yo müta no, u dolo no, kütsa khamüzü ma zü ko, püvo kürao khü küzü, ra khü, ra so khü küzü, süsü tradition, mu ukrü müra küthi zho, sida süsü culture, difference süsü ho. Tha, ukrü zho, culture, süsü, uli tholi thi pova, u khüne urto, kübenene si pova, u nani pova, mha kükha kütsü administration, rüna zho süsü pova, kümo chi kümo kro kütsü social süsü pova, che süchine phu kütsü economy süsü pova, mu süko mütü rüküsa süno culture süsü va. Mütü potso ko na, i chole, choküna potso sheva. Kürao tsü sa, religion and administration. Nani, ukrü nani, süsü potso ne sava. Thürü nami, süzio. Ali uko Hindu mi marhe rhe, püsür su, kütsür su, sür su, süzü urhu kubano rüsu kütsü, uko süsü süzimo. Uko thürü küve pü ba, thürü küsu pü ba, thürü küsu rüsumo. Mütü thürü küve o che blessing thüzho shoyo. Mu thürü küsu kütsü sa, tüso baye, thünye tüvo da lüzo, kaho kümili no, vo thüma tüti kütsü, mütso kütsü, rachü, che müthu kütsü, utü sho da lüzo, thüvo mve no, thürmi vo, rüsu hino, che krako, che thu krako lo pa da lü kütsü, mütsü kütsü. Tine, vo münu ta lü so, na thüra lü, shi de lü, vo thüma küchie no, thüma mügü da kütsü. Ma, süko sü, thürü küsu küde, süko sü mütü yo. Ali thürü küve o püsü no, akümünüpü tüapo chezü azu süzeno. Uko thüza themo, ale thürü küve, zasi püzü sasü thisio. Thisio hi thimüra mu, küzho. Mu uko thu phizü kre, ali taküzü, tatsü küzü che, müra chi dozü che, thisio thi, thisio ra, müra umhü uni küche, uphe uphe kütüi pono ashelü lüre. Süzin ursuji küzü, süsü zasi pü. Süsa tu ormi, süsü. Mü ga shi, u zho ve, mu mü sa, tüzü türo mi süziyeno, süsü theda yo. Süsa, u kümnü pü biyeno, rho küzü, süsü, pethimi rho küzü, u pü zho lü, he he mü le pi. Mo, pethimi, rüna she, shede, kü she thüli ta zo shi, mha pü mpe ta zo shi, na tsi me no süzi to ho, süzi po mo no, pethimi po thesü de, süzi e no, müra bu sü no, u dolo pethi o tu yo, mo, pethi o ta thesü sa to, mü sa de ho, pethimi the ho, pethimi po ho, si küzü, pethimi ho küzü, süsü potso lho de le, süsü pü. U mi ne, u rüsü lü zo, lhü ve u mü shi, si küzü, u tso, u no, u mi ne ko lho küzü, potso lho de, ale shi süsü, hu hu lho, hu hu khrü küzü, hi hi ta. Süsa administration rüna kükhi zho, democracy ta ho shi u tünyemi ko müthi thüma makro pono kürta kütha küzü. Kürta thi dono kütha küzü je, a u mase mo mo, u tsa khu mo, u ce küve mi ba mo, küve mi po thi de, küne mi po thi de, süzi e no, u kürtü le süzi. Tsü di bida shi le, a i pu ce mase ko, zü tho mu zü mu da zü, in chi zü mu sü, si zü, u tü, süsü, küde küda, süsü. Tha zü, police ba mo, jail ba mo, DC ba mo, EAC ba mo. Ele, mütü, münga, küni, unwritten law. Thomüzü mare, süko zü thono, thüma kükha püno, thüma lhüzezi, külürhü, kümüchi kümükro zü müdü, zü süko zü thono, thüma kükha püno, uko rüna chi vo. He, thüpumino, thüsamino, anu rülimino, mi po u the do mo, mi po u tha do mo, münu de, u zhorüle ve de, si küzü, süsü thono, thüma chi kümüsa, süzi tao küzü, u krü zho, hiko hi, ve ri zho le, u krü ne, mha che sürhü, zü tho, si shi, mu nga küzü, thaka küzü pü, mi vü lü zho, thümu sho sü no, u semi po ti lü zho, kütha tha no, a uko, sü pü khosa zü mo lü zho, sü mo, e u tao mhü ce hi, thi kümüsa pü sü no, ye po mi tsü de, u ka nyo zü mü nga mu mü ra, se pü zü, thümu khra pü ti ta zho shi, thüma müza küzü, mi khrü hi holy ni ta zho shi, thüma khrü hi sü nü sa küzü, thüma khrü lü süsü, süzi e no, u krü ne, tü lü, kümüthi, kümüzo vo küzü. U Chakhesangmi, u social, kümükro küzü, mu ce sü ce ne, hiko mütü hi, agricultural circle, thüte küthi zho lü no, süsü müzüye no, a mütü, sülüsü no, lüvo. Lishi, yi ve küzü li kre, tukhu ho zü kre, tukhu kunu zü li kre, tukhu sü zü li kre, tulha pü zü li kre, kro thünye, sü kre nye lü, thüba li, lile, rünio chi küzü li, chi zü, sü zi. U khüne shi, kro thünye voda lü zo, u khüne sü küzü kre. Mha küthi, khüne süsü kre. Süsü yeno. Tütse mütü hi u nanyi shi, u khü benene shi, kümüchi kümükro kütsü shi, agriculture circle. Tüte kütsi jo müzü yeno, u süsü, u krüne süsü yeno, level. Tsü climatic change sü uko ha u krüne no sü po püe ve ro shi chürin sü yo. Tsü khe küle pü hu no sa tsü na, müra pü tü no sa tsü na, che zü tsü, che zü thu, che zü ka, küri küshi, müzü ne pü sü thü sü no, mütü thü zü kütsü, hi hi. U zho hiko hi, u krüne zho lü zo küni, u CYF ko hiko hi, kükha küva küna, youth front ko müza we. U krü, ma pui mi müza mo, dukale ma pui kri mo, u tho no u va krati, u tho u cho pui. Tsüsa, uko cho mütü hi, daru küsu khasü mo kütsü, organic, lhülü zho müzü no lhü kütsü organic, uva mu su mu kütsü, tsü cancer, thüma cancer thizü krophi de, mu ucho kümüle tho zü azü, miche cho, külha ko, a dali, o, alu, krekre zü, püvo zü ko mütü bie no, fertilizer, daru kükro khasü no, di bie no, upo zü mükro na, sülü khulü no, zü sü ko tsüva, uko no süsü timütü, tisu, hin thürü, süsü da mole, vo dukalü no, Hakü pü hi khre da lü zo, kütüm hu de, sizü na, uko organic, u krü, u zhorüle, daru khasü kümo, küti choko hi, uko sülosü, lavo rom sute, che zü mütü sita zü hu, süzi zü, ma, u krü zho küve, kükro, ale, di bie no, u krü zho hi küdeta zü shi he. Kümüle tho. Choküna i po va, azü po va la chita to. Religion. Christian mi hi vo küzü. Education hi pu vo. Enlightenment. Thüma bol hüm ve küda. Ama tü hi. Uko lhür lhü küda. Mi bil lhü küda hi. Christianity na ve. Christianity uche zülü vo zü na ve. Kümnü pü müza. America mi missionary ko müza. Ale missionary lü ku vo mo. British mi sütü che sü. Che zo mütü kükha pü sü no. U cross to le no. U thi pa he zü vo. U di si zü vo. Mu sü ko no. U külü no. Thüma bo no. A mütü lhü ra do. Thüma bo arsu do. Siküzü colonial policy. Süsü püvo. Nani no züza sü no meza lü vo do. A nani züza sü no tü vo do. I a lhü mü ga. I ve, noko tü, noko lhü ve mo. A küti choko ve, a li, a tsale ko ve, noko li ko ve mo. Noko tü rha ko, tü süne ko, hiko hi sü za zü, me za lü vo do. Missionary sü po mo do. Eli, mi, che zo ko kha do vo ko zü, official manual süce pülü. U thüma ce lüva. Asa lichi zü phoma li lü de. U khüne, tü rha, tü süne phepa, tü za sü phoma li lü de. Hilü hi, ma küsimiko, küde sala ta no, hiko hi chi kümüsa sala, kümüzi sala kümüsa. Jisu, khüne pe tüko do sa, Juda mi u kon gao, u pilon tso, u phe ko tso, pülü khu zo. U ko süzi sü mu zün. A bola hi shi, a ne hi shi, u European, kükro mi khüne, u kon süra ko zün, u ko süko sü zün. Shi zün ano, hiko hishi, Bible hishi, theologian miko, hiko hi pop kümüsa püsü no, u thüma tsü kümüsa. Müno to zü te, dizo ta zü, süsa, influence, künao zü asü, zü zhole, information technology, artificial intelligence, süzeno vo küba, mha kükre küzü, u data ko, u record ko müte püvo, küngu va no, Google, süzi va no, no mha püsene sa shi si, mha nyoko zü so, computer, mobile zü sü lü zo, süsü küla za da. Mülu lo de, di püsene sa shi lü, a mobile ba de. A mütü se de, a pa zu ce, kümütha küse ba, a tar ho küzü, a mütha küzü, kütso sa mo ve de. Hile hiba tso de. Sami po mi su ne kono, a u ne ko ma se re zü. U di bi u ne mütha kha. Süzi lü de. Sülüsü. Küpi küda. Mhanyo sü. Thüma mha se. Wisdom. Sü thüma mha se, thülü mha se sü. Didalo, Kümünupü aro, putho pu image, pu lhülo no, thüma hi chizü kütsü, noko ache se kuva, Bible lo thomüzü, u kükurü mzüri, u Kümünupü mha those. Thüma hi kumzüri, thüma mha se, u khüne thülü mhase hi umarü müzüri. Sizena no u mikrine ko mine uchine khasüno anu mhase ne mo sizena hiri kü khabi mo su. Khasüzü, mütha müzü, mo lüzübi, u khüne une mütha müta lüzo, südo, u society lü, u rami ce, münga müta, mütü müta, küni müta, südo ude bin rüna cita. Hiko hi mhase mo küsü na technology, computer, mha hiko hi se mo küsü kütho sü siva. Ali süsü kre, sümi sikho, ali thülü mhase, pethimi mhase süsü. Sümo sü pü küzü, u zholü, u dolü, u mineko süsü, sümo sü pü küzü süsü, süsü uko. Lü sala mu sü de. Mo, zü, u neko, Hollywood celebrities, singers ko, K-pop li, Bangtan Boys li, Taylor Swift, Sheeran, Sure, literally, our boys and girls are worshiping them. Di pü tio shi se to de, u khüne di pü se o shi se to de, u külhü jo ma tü se to de, ba di dü je sü zao chile, se to de, sü ko se. A le le, kütsa lo kho, sü kha lo le zo, sü za se mu de, hi sü bo me. Hi pu bu me, se mu de, tülha, tsüzi ti, küsü ti, tüsona ti mo, khü sa do tsü, mhanyo tülha. Kümünyo me, kümsü me, tülha zai se mu de, u tsa unyi zai se mu de. Si kütsü, lhü küpi le zü kütsü, mi khasü very lü da no, mi rüsu da, lü u me pü phe lü, u tho u za, süko sü rülele no se mu tso ta zü küzü. Hiko hi lü pü sü no u lü chile mu. Tsü young generation, thresarli kre, kürtamiko, noko, tsü challenge, noko, kürki tholo no, ta hiko hi pümpüna mu küsü. U thaka pü li. Li shi sü, tha zü. U krüne chi ta zü ko zü le. Chi külhü mu de. Li chi külhü mu sü. U khüne u rütso shi sü. Thi külhü no, mha kohi thi külhü ta, ce zü le, mi di bia no advance, mha develop thi ta shi le, mi zü kümühe küve, u li shi, u khübebe u ne shi, u rütso shi si, zi küve sü sü thi mo sü bü küta, i tha, khrüsami, rüli mi khrüta ko ce, i sü sü, songu, sheva we. U Chakhesangmi ko, u tsiu ne südo, lhüsü, u khü, u liko se müta küdo sü, ünü mori mo me. U tsa u nyi za ko se mo küdo sü, u lü thiri mo me. Thi su le, si zü na, kümünu pü poro, kürta küve, mha se kütho, mha se küve pü sü no, kre küsa nu pü sü no. Ta, uko Christian midar, kümünu pü ce küso thi no, a kümünu pü, no, a cizü thuko, cizü küko, kürüko, thimve püsün, de dübü, züvesa müzale. Michecho, tüna sülüzo, thüma sükhi. Ino, a tüna shi münüku, a tükha shi müsaku, tür sülüzo, züde, mava michecho no. A cezü a phü rüna lüno, tür sülüzo, a tsa nyeko, sübo nhako, thübü müzho khü, thüma bono sülüsü no, uva krati, kümünu pü müzare, süzi tsüna no, a kümünu pü, i kha, a krüne, a khübenene, a rütso neko, li, a khü a liko, se mono, püsüno, thürümi rüsü ta de. A li tha, inse ta zo püno. A tü a cezü, a sükha, a cezü tu kürü kohi, thimve püsü rüsü ro. A krüne süküva khüne a rütso ne kohi. A krüne li, a krüne khü kohi. Thi küve he, thi kü he püsü no, rüsü do. Süzie no, uko, lhüta musu deli, musu zie no püsü no, noko, sheso vi, khora hi, utü veri, unüri le, zotü, kümüza no sava, a li tsüsa, kho thünye tü de, mu, ko bu shi, ichi bani sa chi, la mu ze no, ura vo mu le zo, tü sü na che zü ri, phü lo ba mi u mu ri ho zo do mu, sü che zo no, a zü po va la hi mu, ko ho bu shi ve ta lü.